মাঝে মাসের যার ভাই করে হানাহানি, মগির পেটানি ধরিয়ে করে টানাটানি। আরে যাছু রে, যাছু রে শালা, পান্তা ভাতলা খাছু, পান্তা সান্তা খাইয়ে শালা হক মারেছু। বাবা করেছি বন্দেগি। বাবা করেছি বন্দেগি। হামা তোমার সুনাম সিল্লুক আর পিহানি। দেখে গে লাইক আর শেয়ার। জীবন কহে নেহরা করেছি। হাই লটনে, হলদি মখনে, নাজান ঘট হাগে আহিসন যাহাই দেখনে। কত নথিয়া কমরত ঘুরা, নাচবানি জানিস মাই তে তোর ইয়াংনানে টেরা। ঠেকর মার খুশি, ভাতার ধলো তিয়াপ না খুশি। বাড়ি ছোটর কদুর খুশি, মগি কলো তিয়াপ না খুশি। আর ছাড়নি আসে, সোনার গুথনি, দেখিতে দেখিতে পড়ে রত্না চোখের পানি। উত্তর দিকে রাখো তো হামা পাট পাট জাগন, দক্ষিণ দিকে আছে তোমার বটিবার সিংহাসন। খালো ভুঁড়া, ভাতার ধলো বুড়া। মই মাছ খালগুন টেংরা, ভাতার কলগুন চেংরা। করলো তাম কুলের থুরির, মাথায় চুচড়ির, সাই র, মাই বাউ পুষিবা পারে গে। দকর কলো মাই গাঁওতে ভাতার ধলো। লাস কলো লটন কলো বেহা হবা তানে, বেহা নি হলগু কর্মে রসে। হানলা 900 টাকা মন। আজকালের বেরছানিলা পিনেছু ভেস আর পেন। নে সামনে বানে, মাতলা দিছে বানে, তেমনি শুকায় ধানে, কি করেসন হুলুক হুলুক মোর বেটালা, বেটা ভাতারলা টানে। রস, রস, জমরি কটা রস। মোর সঙ্গে যাবন তে মুঠা গতরলা ঘস। উইরে নেতা বাহিরে ফুটানি। চক্ষুত চশমা হাতত ঘড়ি। তোর ঘর যাহে দেখে শুন 3 কিলো ধান। তাতে আসি গেল গু তিনটা মেজওয়ান। গেল নেতার তুই সখুয়া ধান। কিনে আনলো তিন খিলি পান। তেনে কলো মেজওয়ানক মান। পাইগিরি কুহাসে ঘর। মেজওয়ান দেখবে ওহর পর, মেজওয়ান উঠে যাবে ঘর। ঘর করে ধর পর। লে, লে, উড়ো কি পটে করেছি শালি, জলদি খানা পিনা কর। নাম ঝাড়ু খাট ঝাড়ু হয়েছে ভারী। চলতে না পারি আমি রাজ রে শালা রাজ দরবার। এ মাই শিলিগুড়ি, চড়ামুন তোক রিক্সা গাড়ি। তে তে খাবো মাই তুই সিগারেট আর বিড়ি। লে যামুন মাই তোক ঘুমবা শিলিগুড়ি।